Tausi hamoi nai ni khe obo se Tausi hamoi la, obo nuhmo hi, obo haphung. Abo se abo Tausi hamoi la. Tongthamo jolai tham. O. Ba. Baihsing bai de. Palso. Bung jaga dak thak naithao tong hi simo samo. Bo ma jaga so no. Tongthamo ro la. Bai, bai, bai. Bike la de, back flip se de bole. O! Bike la ha. O, pa be, direct si bile, direct, direct. Bung kasa be khe ano ma su sani si je. Abo se kau. Bahubali part 3. Baihsing lai de, pal. Bahubali part 3 ba. Dumi ba ma khe nai de ba. Ano khui. Abang khui si. Gunda khoi khoi ma sung ha. Eh, ano khui. Arom ni phai le bole ne. Para tikrai na pa krai chong ni phai ma rao. Para le beto. Tui lom pai kho tham bai ni ma rao no ha. A kare no ma ya mung ka kre. Tong tham na pa. Samo ba sor u chao de. Mo, current kri sa sin para le. Eh, body no, nu sin hale ke. Kaphle thang no do. Time cut. Mami, strong thai abo no. Abo din na pan hi. Plate thana na ska kaprung hindi. Rong tei kade, rong, rong, rong. Rong hukrilik. Ro ano, mo ro le. Ara. Chini location le khasi ne, spot le. Ba. Flow, flow, kayaknya na. Abo tang, aro anai ni. Berai ni friend sa ti. Picture. No, class ni thangamo. Kapli khe pai ma se se. Step, step, step. Ah, tom le, ah. Gan. Do, sila koi tham de. Do koi. Mau khim da ta bol. Ti. Ba, sita kita ajam su kya lek rai kiti. Bejal tong, bejal. Oh, jin da ka kha se. He, ne. Pri ron se bai sin ti kum chu thang le. Bai sin ti kum bai le ron. Kum bai ron ma pre. Ro thu. Oh, thuk ma thia ba. Abo bo bor jora, skang pun ro jora, se bor jora, chap. Chau ra na ni ti ma ba. Tui, che abi ta. Ah, nai bai le. Bo chi le klai sing ya ko, tui thumar ma. Ala no ko. Thum khe klai sing ya ki. Thu le thu do bo chi bai le ko, sai le sai met ma le ong ya. Ka bai ne ro no. Ka bai ne ma na ha ro. Gunda khau khe kholai nai tong sio. Gunda bo khumai ya khe khumai. Beren pai ndi se ha ne. Bo khe tini ni. Photo de. He, tong ni reading de. He, ha, bupa. Dol rao, subscribe khelai de. Tong khe tini check kan phaimo se. Tui tong mi check mai le kha june. Eh, tui tong kha thing yo. Ba. Tui tong mo se no ba. Tui check cha, check mi ya june. Jang ma sa te mo mai sa sio de. Ma tikrai para. Tikrai para na ga se tui se tong kha mo se. Tikrai tui lai ek bino. Bale se tasmat ne. Bale se. Tong kha re, tong kha mo se. Gimbal nao, gimbal. Are, o bo sa jora pho. Okay, okay. Tongthamo kom ya kho. Iya, okay. Okay, mar, mar. Bo ama jaga ro phai kha. Kan bono phone khe. Hello guys, tao chung Tuiku ni phailai tong. A romlai ni hing phaimo se, a rao le romai yang tha, ma hing khe bro tui a romlai zaga se ma romai yang tha. Chung a rom ni phaimo no. Akhe tui ro lama jara se. Tui chuh bo khe ba. Pura bejal to are se muilai ni phaimo na are. Boro le a sai ni hing ye. Photo buka di. Mano. Photo se kaham khe. Chung gonda rao ti phaimo se, gonda chih tong, balti pura auto ti phaimo se. Sakhlai mai ya, sakhlai mai ya. Tui suhmo se abo chap, abo rao suh. Next time. Next time se phai na. Video kta phnuh nai na tei video kta phaimo. Ro, ro, nai di, ro, ro. Tiya. Tao sai na. Da, jangchin bai a sai ra nai ro tong ye. Sai di. Ma burdi khe ye, brekhe burdi khe ye sai nai, sai di. 90 taka. Sawar khe mi ang to, na khe mi. Baikhlai khe ma no ro ba. Baikhlai, ang pha sulen chi ang tong ska bini chi sungnai rao wa rao kai tong khe to abo le sami. Jang video lap. Ang to ni ma katham le to. Akbar, check it out, check it out. To ang to ni ma katham le bui mani. Bejal khe de. Mui pai nai youh thang nai le khe chung. Bara tongma is. Mai tham la. Tho. Ha si klai ra ya. Ma mai nang nai ha sami ya. Ha si klai ra ya koi. Ni chu kala da. Nung sosa nai pho dom si no. Msut na ha. Ha klai ya si ja. Aja msut na mo nai gare. Ekbar pla nung ba khe tuisa ma timo ta khe noka bai tnang nai. Saknar gari kha the su. Ba khe ba gari ma timi rao nai na. O jang khau ni chocolate phaim se. Ta noka bai tnang tinai borok. Pla nung ba. Mahala mahala oi jang jang jang. Tim tui. Abo le abo no. Tai phun si. Ba bi bo burdi le tong tong ne tai phun no. Aro. Tai phun ni ano boro tao sai ma mai ni khe khe ma khe. Content khisti content. Macho. Ah, maha mai ni. Content, content. Kama maha mai ni. Abo hi. Abo msu tnang mo. Peng droi man sa. Abo msu tnang mo nai gari, msu tnang mo nai gari. Kosto abo hana ke msu ro. Rain pai tham sa, rain pai ye. Gari bai nang. Noka bai si. Rain pai tha na ke, mai ma sa ya to pla to mo. Ar ya na. Tripura, where there is a flood, there is. Abo ta le modify ya, kokri ka sa. Tam de sai ni ma saga le, ni idea bai. Net bai sa so. A ring se ne tinle. Arom ni phaimo na re. Sambar gana. Abo le abo. Aro se berak tini. Bol khai se berak, berak tini. Ro de sai nai. Boro sai ni se. O, hin sai ra de khe. Mai ya sia. Broila si kang ba hin sai ra kaham khe. Rungha, rungha nung broila mai na. Arom char mai na nung. Ma ya ro bar bar khe to boro. Ro le mai ma phung ya sa. Panda khe chik kam phung ya. Ma sumai ni sami aku ta ro. Ma support kre bai sini sini ta. Aro mo, aha sai mo ro ke. Tao ya phuh wa. Tao lang ya. Ei, ma ha bo gari le, mobile to. Eh, ka, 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 tao le. O, o, am sa le ka to le. Ka, ka. Ma ha ta. No bara tumo, bo ye a ma ni phailai jam se. Mui kring thami. Lai de. Akhai. Abo ma tong? Ma tong, ma tong? Chandan da. Chak pa le tum klai bini, sa le mahal jaral ma kau ne laga sai pho. Ro le. Kara khe mai. Hostel bang thang sai a tok to la ne. Pa, pa, pa. Rum pa ha. Bura pa, bura. Hot jande. Jang, jang, jang. Tau ba film kore jang video khe kado. Tau ba film jang, jang, jang. Tong, tong di. Sar pho nang panda tau ba film. Tau ba film. Rung le rung ya ring pho tong thamo jolai tham. Oh. Ba! Rung ha char ba nu. Nu ada. Eh, rung ha. Tau ba sa ka de ring pho tau ba sa ka de. Nagar apa kasame na apa imam. Jang, jang. Chibai tha bai sotya mi jang ko de paham ne. Sponi ne no sasti ye nam numa. Asta bo teng phone mai le. Ang bai si no mai tong ra di jaga khe na ke. Hoi, hoi. Sa ba tong sa sa. Bro. Thoi bo thang bo siska. Nong song ka de. Thoi bo thang bo. Ni wei sa ka de. Ai ni. Ai slai ba ho. Ani 66. Chela ke ste haro se. Ano koi mai cha. Eh, bai sing lai de. Palso. Bung jaga bethak naithao tong hi simo samo. Bo ma jaga so no. Tong thamo ro la. Bai bai khlai la. Eh, bai khlai de. Bai khlai de. Bai khlai se de bole. Oh! Bai khlai ha. Sera. Tui pho se pura swimming pool di green kha to, tui pho se camera le. Green se green, green. Green se. Ekdom super. Kasa de. Oh, pabe, direct si bile, direct, direct. Bung kasa bai khe ano ma su sani si je. Abo se kau khlai mo kha. Kau khlai. Hey, hey, direct formula. Aro kathai to, aro kathai to le. Oi, rekhlai ha. Ai ya boi. Negare bo trema. This is, this is not for a normal person, you know. Negare to lao. It's impossible to get. Zero finance sinai bole. Are. Kami bole barami, bro, barami. I feel like. Eh, ya urde, ya urde. But it's, my friend is there on the top. He's gonna help me. Do not let me down, okay, bro? No, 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 no. Wait, wait, wait. Yeah. Let me take a grip. Yeah. One, two, three. Ah, finally. Finally. Finally, I got up. Ai, ai, yak sik se tham se ha, bro. Bro. Do you need my hand? Hey. Hey, hey. Aro, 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 aro step kasari step to. Come on! Support! Yeah! Yeah, this is Bahubali Part 3. Bahubali Part 3. Bai sing lai de, pal. Bahubali Part 3 ba. To MC yo. Tak tik chang sai na ba. Wa su phai ni jong lai ni. Tong thong wa le kom ya ba su i sa mai ya. Nung ro phai ni mo le kma, bo le kma jaga phi abo sa khnar ga de. Bo le khe. Tui krai para le hing ya o. Are bo tui le krai hing ta so nang di. Tui le pom se. Ku se bore ya tui le. Ling ha. Tui la se are ni. Bisi bo jaga, bisi asa, tu bo sida ya. Oke. Bo na bo no ro tui ne ma. Tui aro ake nai ye. Bora tui srao nam se. Bo de kisi kang bo. Nai gere. Jachin jang he de. Lama se siang ma phai se ya. Lingha, lingha, pa. Ro phai si yo. Chini dol ni pen phuk chi ha. Ang ya, abo le ang ya, bo. Sorry, pek chi ba, bo. O, bide. Nai di, bo, bo khe Sorma, Sorma tuima se bo khe. Sorma no, bo. Aro to ye nu pata stui khe. Ale lingni se stui mai ya. Tui o stui khlai de bai ba. Stui ya, ale lingni se stui mai ya. Tui o stui mi hobi tui le kenu la. Ba. To le ta stui khlai di. Ah, ling stui ya. Waterfly da bo. Ma waterfly. Bono khe butterfly ni phi o. Butterfly khe chi tobru bai khe, toba, toba chi no. Toba. Waterfly. Butterfly no ma khe kha. Toba ni phi o. Toba. Toba ni yo mo yo ko le toba. Khasi de. Bor khe se hiao o to bang. Hello. Bosi le. Bosa ne gani. Bosi le ba thate chang se. Tausi hamoi nai ni khe o bo se tausi hamoi lo bo nuhmo hi o bo haphung. Abo se abo tausi hamoi la. Bejal tong ne. Song on your playlist. Say goodbye to those waits and hello to premium Tui se pa khe lom pai tham sa nai gaste. Music just for rupees 119. Ba khe jang bo nouh pho lom nai ha, aro pho lom ya kho. Today and let the non-stop music play. Pura chikon kri, kri tha le. Wai ni kcha tha ha. Chi yok cham de. Ya ko. Kha, kha. Ya pho kok kri tui sio ru khe. Ya ro rum de kasa pe me ang khe. Kasa ra de khe, kaba khe. Bo khe brouh barami kasa la mi ya bini. Full pant bai tamo se bai. Bai ya khe bini khla. Bo khe bai de ne. Wow.